Topa min phatna la hong sa khangnote Topa in thupha hong piaksak ta hen. I nuntakna sungah hih la i zak ciangin ah Pasian tungah lungdam i koh ding le mangngilh lo a lungdam i koh semsem nading hong phawksak mahmah in ah, nakpi takin ah lungdam hang. A hun a hun in ah eite hong hopihna lamanpha Topa in hong pia zel ahih manin ah khangnote nakpi takin ah lungdam kei hang ei. Topa in ah mailamah hong zatsak semsem henla, eite adingin ama hopihna lathakte lamanphate Topa in hong pia zelzel lai hen aw. Halleluiah. Nakpi takin ah nuam mahmah hang ei. Tua hi in ah, amau i pawlpi sungah Pasian hehpihna tawh khangno Topa in hong pia ahih manin ah ding nai lote zong mailamah hong din nading uh i u Munga kipan kun lai nuam hang ei. Koi na tai man ahi a leh in ah, sa ngai zong, mu ngai zong, ding nai lo ding zong, mailamah tha la toto lai ni cih tua hong gen nuam ing ei. I khangno hun manpha takin ah zang ni cih tua hong gen nuam ing ei. Tua khit teh, Emmanuel ten ah, WM ten worship night bawl nung ci in ah amau nung kum a zong hong sam uh hi in ah, den in ah lai hong pia uh in ah, tua nupite, WM te lai hong pia uh in ah, item hong ngen uh ahih manin ah November kha 22 ni nitak, Sani nitak nai 7 in ah tua hong ngen uh in ah, tua zong hih mun panin ah hong zasak ning in ah, den ciangin ah hih ah WM makai nu in ah a lai zong amau group sungah zong khah nuam deihte dente na na kipia nung in ah tua zong hong zasak nuam ing ei. Khai le guaite tuni in ah, hun sau lo khat Topa min tawh i thalak khop nading in ah thu um mi, mi piangthak khat i nuntakna sungah thuneihna cih khat tua a sau lo khat hong gen ning in ah, zong a tawl zong om ni in ah, tuni pen hi ngeingai kei pian hang mataw. Kei bang hong ana peuh mah ing in ah. Hong zong hong en ngam mel kei mah. In tuni Lungdamna Matthai lian 16, a neu 19 na sungah, zong i pawlpi in zong i bulphuh khat, i simsim khat hi in ah, tu sung ka lungsim sungah hong suak mahmah in ah, tua khat hong gen nuam ing in, hong sawt mahmah kei ning ci in ah. Vantung gam kong honnate nang kong pia ding hi. Nang in leitungah na hen khempeuh vantung gamah kihen ding hi. Leitungah na phel khempeuh vantungah zong a kiphel ding hi. Topa Pasian in i simkhiat a kammal tuni in ah eite khempeuh ading in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni a ka gen nop pen henna le phelna cih tua hong gen nuam ing. Hih pen nidang khawngin gen leng mi pawlkhat ten sang zo lo uh hi. A zaw deuh in ah hih ei Pentecostal ten ah i limsan mahmah le i limzat mahmah hi a, Jesu min tawh thupiakna cihte le Jesu min tawh henna cihte, Jesu min zanga phelna cihte pen ei Pentecostal ten ah nasiataka i zat khat hi a, tua a zang mite nuntakna sung, a limzat mahmahte nuntakna sungah zong na lamdangte piangin, halleluiah, Pasian kammal pen nungta ahih manin ah upna tawh a zang ngamte nuntakna sungah na lianpipi piang hi. Tua pen tuni in ah, a sau lo khat kong gen nuam a, tuni in henna le phelna i cih pen a thupi mahmah hi. Hih kammal pen nungzui khat i kammal, ahih kei leh pilna nei Lai Siangtho sung gelhte khat i thugenna hi lo in ah, Topa Jesu i kammal ngiat hi. Topa Jesu i kammal ngiat bek tham lo in ah, Topa Jesu in ah amah bek in, amah kammal gingkhiasak bek hi lo in ah, tua Topa Jesu kammal pen eite in a zang dinga hong sawlte hi hang, i lai hi hang ei, halleluiah. I zat dinga Topa Jesu in hong sawl ngiatte hi hang. Topa Jesu kammal pen nang le kei tungah hong gen thute, kammalte pen vanglian mahmah a, tua Topa Jesu in hong gen thu bangin ah, a kammal bangin ah na i sep takteh, eite khempeuh tungah tua vangliatna hong tungin na lian tampi Topa in ama kammal tungtawn ah hong sem na na hi hi. Langkhat lam pan gen ni ci leng, ei kithuneih in, ei thuneihna tawh a gah zang ding hi lo zaw in ah, Topa Jesu i thuneihna zang in ah, henna le phelna a zang dingte hi hang. Halleluiah. Tua henna i cihteh, henna i cihteh, kua bangte hen ding hiam cih leh, dawimangpa i bawlnate, dawimangpa i nasepnate hen ding, thu pia ding. Tua dingin eite pen Topa Jesu mahmah in henna le phelna a zang dingin eite hong sawl hi. Topa in i vekpi in a telsiam tek dingin Topa in thupha hong pia ta hen aw. Halleluiah. Henna i cih takteh, i ngaihsutna zong, i ngaihsutna pana zong henna om thei ve. Kuamah in ei hong hen lo. Ahi hang, khanin Satan le a pawlte nasepna hangin i nuntakna sungah lametna i neih kim lai, i lametna hong beisak dandan cih bang hong buaisak theite, i buai theih nadinga, i ma hong khak thei dinga a tuamtuam vaihawmna tuamtuamte, tua na tuamtuamte in thu um mite pen, dawimangpa in, khanin in thu um mite pen nisim nisim in buaisak ding, lungkiasak ding. A tomin gen ziau leng, ama i nasep pen bang hiam cih leh, i lungdamna bei-a Pasian tawh i kizopna kitatsak ding. Tua pen ama nasepna hi ve. Ka gen theih zel pen bang gen theih zel ka hiam cih leh, leitungah a lauhuai penpen kuate hiam cih leh, pilna nei lote hi lo hi. Inn le lo nei lote lauhuai lo hi. Sum nei lote zong lauhuai lo. Mi lauhuai penpente, a kihtakhuai penpente i cihte pen kuate hiam cih leh, lauhuai dinmun i cihte pen lametna a nei nawn lo a lungkia theite hi. Hih ci gen leng, a guiawk gawp i cihte khawng zong pen bang pana hong piang hiam cih leh, lametna bangmah a neih nawn lohna pana guiawkna hong tung ahi ve. Mi hehpihhuai i cihte pen kuate hiam cih leh, lametna a beite hi. Ahi hang, mi hampha i cihte pen kuate hiam cih leh, tu laitakin na khut sungah bangmah om kei inteh, na bank ah zong bangmah om khol kei inteh. Ahi hang, lametna a nei kiukiaute pen mi hamphate hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khatveivei i buaina tuamtuam khawng zong om thei. I si le sa ngaihsutna tawh, hih ka vai pen kei tha tawh zawh ding hi kei ve aw ci. Tua pen i si le sa ngaihsutna in zawh ngam nawn lo. Ahi hang, tua kiukiau sung bang i phawk kiukiau i gualzawh theihna pen bang hiam cih leh, ka Topa in hihte zo thei lai hi ve aw ci i phawkna pen gualzawhna hi ve. Halleluiah. Thupha i cih pen a lam a tangah thakhat thu-ah hong tung pah hi lo zaw in, a kammal sungah hong koihsak Topa hi ngiat hi ei guaite. Hi na sa uh hiam aw? Amen i pia zo diam aw? Thupha i cih pen, damna i cih zong pen, siavuante in hong bawl thei mah, ahi a, a damna taktak pen Pasian kammal sungah om hi zaw hi ve. Topa in damte hong cih leh bang ci a leh, a dam hite a pah hi hang. Topa in haute hong cih leh, a hau hi ngiatte hi hang. Tu laitakin gualzo lo, lamet bei tawntung. Ahi hang, Topa in gualzote hong cih leh bang ci ding? A gualzote. Tua pen thu um mi, piangthak mite dinmun ding hi a guaite. A diakin tu sunin eite lakah, hih biakinn zuan ah i pai laitakin, lungkhamna khatpeuh tawh hong paina om kha uh hiam? Buaina nengno khatpeuh tawh, hong nawngkaisak thei khatpeuh tawh hong paikha na om kha uh hiam? Ahih kei leh, zingthaw nuam lopi khawng a, ahi zongin, Topa mah biakinn mah va zuan ni ngei ci a, khanlawh nuam lo khawng a hong paikha na om kha uh hiam? Tunin lametna thak hong guan nuam Topa hi, halleluiah. Tunin tua i buainate khempeuh hen in hong ci ngiat Topa hi ngiat hi. Dawite tungah thu a nei dinga eite pen ama thuneihna hong zangsak ngiat Topa hi ngiat hi. Tua ciangah lungdamna Marka in a bang gen hiam cih leh, cinate tungah na khut na ngak uh leh bang ci a leh, dam ding hi. Gulgu neite tungtawnin na pai ding uh hi. Ahi na le, thu um mite bang pau tawh pau ding, kamthak tawh na pau ding uh hi. Hi lai ve maw? Hih lungdamna thubute i sim takteh, i thu um mite pen a Lai Siangtho sim zel a khup zel ding bek hi lo in, i dinmun dingte hong lak ngiatngiat, Pasian kammal hi ngiat hi. Tua ahih manin tuni-ah, tuni ka gen nop pen, tuni-ah i dinmun ciang tawh a khawl ding hi kei a, thupiak a kul omte thu a pia dingte hi hang. Halleluiah. Hen a kulte a hen dingte hi hang cih pen tuni-in Topa min tawh ken hong pulak ngeungau nuam ing ei. Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin Jesu in a phelsate pen, Jesu in a zawhsate pen eite a zo taktakte i hih manin, khatna-ah, tua thuneihnate pen eite in bangci bangin zangkhia thei ding hiam? Thu um mi khat in, ahih kei leh kha mi khat in, ci phak mai ni, hong zang ziahziah. Ahi a, nang na zat ding zong na sung panah suakkhia thei lo. Ahih kei leh gen ngam lohna khat om. Ahih kei leh muanlahna khat om thei. Ahi zong eite pen tua dinginah hong deih hi lo zaw inah, Lai Siangtho Pasian kammal inah thuneihna i cih pen a zang ngiat dingte, a paukhia ngiat dingte, thu a pia ngiat dingte, tua dinginah eite pen, Topa in eite pen hong sap ngiatte hi hang cih pen tuni-inah a thakinah hong pulak nuam ing ei. Topa i vekpi in thupha hong pia kim ciat ta hen. I kampauna pen vanglian mahmah hi. Tua ahih ciangin kei bang kam ka paute ka kisik tampi tak om zel e. Khatveivei bang ka lungnop loh ngeungau khawng, pauna hi lo. Ka lungsim sungah ka awi loh ngeungau khawng om leh, a pau hi nai lo. Ka awi loh ngeungau khawng om leh hoih lo thei e. Ahih ciangin i lungsim tawng mahmah zong a hoih lo lam i ngaihsut khak ding pen lauhuai mahmah ci mawk leng maw? Tua i ngaihsutna bek ding pen tua zahtak a hi ahih leh i paukhiatna pen bang zahtakinah vanglian lai hiam? Cih khat pen tua bek gen nuam lai ka hi ve. Tua ahih ciangin i ngaihsutna inah ei le ei, bangci dia, ei le ei kihenna, i siam lohna in hong hen, i pil lohna in hong hen, mi kiang khawng i pai takteh, mi i bat lohnate inah gual hong neksak zo lo. Tua inah mi in kuamah bangmah hong ci lo napi in, ei le ei kihenhen, suakta zo lo cihte. Tua ahih kei, ahih kei leh mi kiang khawng i pai teh, mi neih le lamte khawng i et takteh, ei tawh kikhai lua ahih ciangin a nikten dan, a puansilh dan cihte a kipan, a tutzia, a khawlzia cihte a kipan mi tawh kibang thei mahmah lo cih khawng kiom thei gige hi. Ute naute, tuni-in ka gen nopna, midang khat in hong henna ci lo zaw inah, eimau nuntakna sung mahmah, i daupai lohna in hong hen, i dam lohna in hong hen, i sum le pai i neih lohna in hong hen, i masuan khat peuhpeuh i lamet lohpi a haksatnate in hong hen. Tua bang dan a hong om tak cianginah, tua ei tungah eimau le eimau lunggimna tawh, buaina tawh, damlohna tawh, haksatna tawh, piang zo nawn kei ven tawh i ci a lungkiatna tawh i nuntakna pen nisimin tua in hong hen thei gige hi. Tuni-in midang khat inah hong nawngkaisakna thute hi lo zaw inah, eimau nuntakna sungah bangin eite hong hen kha hiam? Tuate pen Topa Jesu min tawh a phelkhia dingte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Siam kei veng aw i kicih ngeungaunate zong tuni-in tua lamin pai nawn kei zaw ning inah, Topa hangin a siamte, halleluiah, hih zo kei ven ning aw i cihnate khempeuh pen beisakta ning inah, Topa hangin hih zo ding, a zo theite hi hang i cih lungsim puakzia khat pen tuni-inah khel leng cih khat tuni-in a thakinah hong pulak nuam ing ei guai. Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Tua pen i kampauna mahmah zong vanglian. No na na tel, na na thei, na na thei kha uh hiam ah? Dena ka gen pen hong gen lai leng. I siam lohna lam ei le ei kithei. Tua pen lungngaingai, lungngaingai leng koimah dang hong utsak nawn lo hi. Koimah mun, kuamah, koi lai mun phem lo. I painopna tha hong om nawn lo hi. Inn khawnga a omcip i cihte pen kuate hiam cih leh midangte i bawlsiat hi lo. Dawimangpa inah lungkiatna hong guanin, i sungah mundang ut nawn lohna hong guanin, omcip nopna hong guanin, tua in bang hong piangsak hiam cih leh lametna hong beisakin, i nuntakna pen tua tungtawnah a lulu a kikeusuk hiaihiai hin i lametnate hong bei in. Tua banga i om takteh i sep sunsunte nangawn zong hoih dinga i lamette zong hong hoih nawn lo, hong hoih loh in tua banga hong piang omna om thei hi. Ute naute, tuni-in i nuntakna sungah, eimau i nuntakna sungah bangin eite hong hen hiam? Bangin eite hong gakcip hiam? Dena ka gen mah banginah i pilna tungtawnin, i pilna lamah ahi zongin, neihna lamah ahi zongin, ahih kei leh damlohna lamah ahi zongin, tunin i nuntakna sungah hong gakcip theite pen tuninah Jesu min tawh, Jesu min tawh a phelkhia dinginah tuninah eite pen Pasian kammal in hong deih hi cih pen Topa min tawh a thakinah hong pulak nuam ing. Tua ahih maninah tua i theih nadingin thuneihna zang ding hanga, ama i hong piak vangliatna zang ding hanga, tuate pen Jesu min tawh nial ding hi hang cih pen tunin a thakinah hong pulak nuam ing ei. Halleluiah. I buainate zong Jesu min tawh a nial dingte hi hang. I haksatnate zong Jesu min tawh nial dingte hi hang. Khat veivei i nuntakna sungah tua dana kipai kha loinah, nang na tua ci mahmah cih dan i pai kha takteh, nialnate hong om loh takteh, khat nin in na hong sem lua ahih maninah i lungsimah a i lo lo thute hong pianginah, a tawpna teh laisa zong nuam lo, thu i gen zong nuam lo, thu ngen leng la i gen ding bei dandan, i kizom thei mahmah lo cih bang dan khawnga hong om theih hun om thei gige hi. Ahih manin tuni naute naute, i nuntakna sungah eimau i nuntakna sungah bangin hong hen hiam? I buaina, i haksatna tuamtuamte khempeuh pen tuninah a lakhia dingte, a hemkhia dingte hi hang cih pen tuninah thu a pia ngiat dingte hi hang cih pen tunin Topa min tawh a thakinah hong pulak nuam ing ei. Topa in thupha hong piaksak ta hen. A nihna, i phel dingte, i phel bangci bangte en phel ding? Eite pen Jesu i thuneihna ngah khinta, tua sungah ei nungta khinta. Tua khit takteh henna le phelna ci le ken nop pen, tua le a bangci mi, a bangcite en phel ding? Eite pen khahkhiat ah i om khit takteh, suahtakna i ngah khit takteh, eite pen a tua ciang ding beka om dingte hi loinah, dawimangpa i hencipsa mite, ahih kei leh dawimangpa i bawlsiat mite, tuate a phelkhia dinga Pasian in eite hong sapte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin eite, ken thu ka ngen hangin piang thei kei in cia ci kei ni. Dawimangpa i bawlnate a susia dinga hong pai Topa Jesu i nasep pen inah, tua banga Satan i hencipsa mite pen a phelkhia dinga, ama khut le khe dinga eite hong manawha hong pai ngiat Topa hi mawk hi ei. Tua ahih maninah ka lasakna tawh bangmah mintha ngah ken cia, ahih kei leh bangmah piang ken cia, ahih kei leh ka thugenna khat peuh tawh bangmah piang ken cia, ahih kei leh kei thunget bang peuh hangin kuamah dam ken cia, ci mawkmawk kei ni. Dawimangpa i hencipsate a phelkhia dingin Topa in eite hong deih hi cih pen tuni hong gen nuam ing ei. Halleluiah. I dinmun pen tel cihtakin tel lehang, Pasian min i phat tak zong, kuate ci leh khuliang salianga i phah huai hi ei, huaite. Thu i nget le zong nget ziahziah ding. Ngen i cih teh thungetna zong i cancel hi ve. Thu ngen i cih takteh, ei lam pana kimuanna khat zong a om nawn loh takteh, hong huh theih ding kisam ing ei Topa ci-a thu a ngen hi ve. Tua i thungetna pa pen vanglian lua, tel lua ahih maninah, i nget ciang zong bangci nget ding? Ngen khiangkhiang lo ding hanga, lungdamna tawh a ngen ziahziah dingte hi hang ei. Lungdamna tawh a la ziahziah dingte hi hang ei. Halleluiah. Tua ahih maninah dawimangpa i bawl, i nat theihna, i gim theihna, i pawlpi sunga cinatna tuamtuamte, i daupai theih lohna tuamtuamte zong pen Jesu min tawh tuni tua vangliatna zangah eite khat le khat pen a kiphelsak ziahziah dingte hi mawk hi hang ei. Halleluiah. Tua ahih maninah Isaiah 61na sungah Eite pen bangzah inah Topa in hong zat nopte ahi hiam cih leh, gimna a thuak mite tungah thuhoih a puak ding ci ahi ve. Khatna, gimna kuate in thuak? Leitungah gimna thuak i cihte pen, den a i gen mah bang, leitung piak tuamtuamte hi lo inah, dawimangpa i piak gimna a thuakte pen kha sung paninah tuate kiangah thuhoih a puak ding. Bang thuhoih puak ding? Jesu Khazih hong gupkhiatna lungdamna thuhoih a puak dingte hi hang. Halleluiah. Tua hi mah inah i mission sepna i cihte zong pen thuhoih a puakte hi ve. Khamangthangte a dih tunzani bang hiah pamangte kiangah thu ngen inah nuam mahmah hi ven. Topa Kha Siangtho hong ompih. Khamangthangte a dih thu ngen i cihte zong, eite i thungetna hanga a piangthak nai lote in pianthakna ngah nading, a tel zo lote in a tel zawh nading. Hebru sungah na lungtang uh suang bangin a cih bangah, suang lungtang banga a sang nuam lo a, biakna thu bek a lungkim a, Jesu itna sungah a nungta nai lote in a san theih nadinga eite in thu i ngetkhopna i cihte pen thuhoih hi. Tua hi mah inah thuhoih a puak ding, gimna a thuak mite, gimna i cih leh gen leuleu le, gimna i cih pen bang, Lai Siangtho in gimna a cih pen hih leitungah gilkial dangtak gimna hi lo hi. Pasian in eite tawntung nuntakna hong pia khin zo ta a, tua Eden huan pana hamphatna i tansa hi napi in, dawimangpa i lungdamna tawntung nuntakna hong guksak, hong ta, hong suhkhiat. Tua tawntung nuntakna i ngah nading lampi pana tawntung sihna lampi hong zotsakna pen gimna cih inah Lai Siangtho in na gen hi. Tua gimna a thuak, tawntung sihna lam a zuanzuan mite tungah thuhoih a puak dingin ci hi ei. Tua khit teh bang om lai? Lungsim kitamzante a damsak ding, sala kimante tungah suahtakna thu a gen ding ci leuleu hi. Lungsim kitam kham lo kuamah om kei hi. A zaw deuh inah mipilte khawng bang maw, hih ci et ziau le en huai mahmah hi ve. Mipil, miliante khawng. Ahi hang amau i tangthu khawng va kankanin, ahih kei leh hong gengenin a thute uh ngaingai lehang, a pil tektekte pen, a nak pil mahmah phadiakte bang pen tamveipi a kitamkhamte hi zaw lai hi ve. Hauh cihtakah a haute khawng bang pen a hauhna khawng va dong leng tamveipi supna a thuakte uh hi. Tua khit takteh hih ci gen toto leng, lawhcinna khawng zong a ngahte va dong lehang, hih cianga lawhcinna i ngahna ci khawng, tulai pa online minthang mahmah ci leng interview kipiak lang mahmah hi ve. Mi minthangte khawng interview khawng a kipiak cianga, hih ciang na tun theihna khawng a cih takteh, tua thu khawng ngaingai lehang a en huai lo, ei bang hileh a minthanna i deih ngam loh zong tampi om ding hi ve. A thuaknate uh. Tua hi mah inah sumbawl haute khawng zong tamveipi tak leitang na kidenna, mipil a lutunga buai lukhu a kikhute khawng, tua ciang a tun theihna uh tamveipi gilkialna na na thuak uh. Mite mai-ah tua a theih lohnate hanga maizumna tamveipi na na thuak uh. Sum le pai haksatna hanga tamveipi na thuak uh. Tua banga lungsim kitapkhamna tamveipi tak hong thuak khit takteh gualzawhna inah hong dadawn tua hi pan mawk hi ei. Halleluiah. Kuate a cih dan leh vantung gam bel ut mah ingin, ahi hang a sih ding a nat ding ut keng a cih dan a. Eite pen bel a thupha pen deihna, a thuakna bel ki-ut pha lo mah taw. Ahi hang mi kimin kitapkhamna kinei hi. Tua mah hi Lai Siangtho in lungsim kitamzante a damsak ding, sala a kimante tungah suahtakna a gen ding. Sala kiman kuate? Dawimangpa in eite Pasian langkhatah a langpanpih dingin eite ama langkhatah, ama lamah eite hong sapte hi hang. Eite pen hih ci gen leng, hun khat lai-in Pasian langkhatah Pasian langpangin a omte hi hang. Dawimangpa tawh a kipawlte hi hang. Tua dinmun panin i Pa khekin i omtak ciangin, Jesu Khazih i Gumpa le Topa i santak ciangin, eite pen tua dawimangpa i salah hong matnate paninah, ama nasem dinga hong sapnate paninah, tua dawimangpa nusia-in Pasian adinga a kipiakhia a nungtate hi hang. Tua manin ah tua sala a kiman tua kuate hiam cih leh dawimangpa i matsalte tungah suahtakna a pia dingin, tua khit teh bang om lai hiam cih leh a kikhum mite adingin, a kikhum mite ading thongkong a hong dingin, a thum a tau mite a hehnem dingin ci suksuk lai ve. I thupi dan maw? A kikhum mite thongkong a hongkhia dingin, a thum a tau mite a hehnem dingin, tua khit teh bang om lai? A dah a kap mite a lungdamsak dingin, tua banga a thuak mite nuntakna a ngah theih nadingin ah, a phelkhia dingin ah eite pen Topa sapte hiang ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, a thum a tau mite in hamphatna a ngah theih, a thum nawn loh, a tau nawn loh nading uh, a dah a kap mite in Pasian kammal tungtawnin lungdamna a ngah kik theih nadingin, eite tua dingin ah Topa in a phel dingin ah eite pen hong zatte hiang, hong sapte hiang cih tua hong gen nuam ing. Tua banah bang om lai hiam cih a thupi mahmah khat hong simsuk lai leng, a banah a lungkham mite in Pasian phatna la a sak theih nading ci lai ve. Kuan lungkham laitaka lasak thanuam om? I lungkham loh laitak dang a zoi thadah ci leng maw? Eu pian le bang ve, hanciam nuam lo i lai ve. Ul pian le zong ka khuapite ul lian kham ka cih khan, i la ul lua ka mit a khua zing ci. Sa zo nawn lo, ul lo mahmah i sa. Eite pen bangzah a Topa in a phelkhia dinga hong zat nopte hiam cih leh, lungkham a a om mite in phatna la a sak theih nadinga tua zah donga a thuak mite a phelkhia dingte hi hang ci hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa hong itna thute kam khat le khat teci kipanga tha i kipiakna cih khong a manphat dan maw? I lamet bei laitak, i guallel laitak, i cimawh, i mangbat laitaka khat in teci hong panga, kei zong maw tua dan tua dan hi ngei, ahi hangin thu ka nget leh, ahi kei leh, ahi hangin tua in la hong sa in, tua la pen kei a dingin ah ka la in, ahi kei leh Lai Siangtho ka sim leh tua Lai Siangtho in kei hong hopih in, Pasian kammal kei hong hopih in maw? Tua banga thute lungdamna tawh teci pang khawm, kihanthawn khawm, kikum khawm, holim khawma i omnate in a lungkham mite la sasak zo hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin i hihna khat peuhpeuh a mawkna om lo ahi lamte tuni-in ah phawksak hi. Tua ahih manin A lungkham mite, a lungkham mite in Pasian a phat, Pasian phatna la a sak theih nadingin, tua khit teh bang om lai hiam cih leh, a kihencip mite a khahkhia dingin Topa Jesu in eite a thuneihna hong pia hi. Ute naute, tuni-in hih thuneihna pen leitung mite in hong muh takteh bangmah in hong mu kei kha inteh, ahi zong Jesu itna sungah, Jesu hanga eite pen kha gam sungah thuneite hi hang ei. Topa a cih bangbang hi a cihte, hi i cih ngam nak leh hong piang ding hi. Halleluiah. Zani zong i thungetna gen phapha lai leng tha ngah mahmah ka hi ve. Zani i teci pannate nasia thei lua hi ve. I thunget dante, i lungsim deih dan, i lungsim deihna Topa in hong piak ziate. Hih ci gen gawp leng, ngen taktak leng Topa in hong pia hi a ci nuam phapha lai ka hi ve. Ki-ap taktak leng Topa in hong pia, hong pia taktak hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ute naute, eite pen Topa in dawimangpa bawlnate a susia dinga, tua dingin ah hen a kulna munte, dawimangpa na kham mun mah tawh, dawimangpa kham ding, ama thuneihnate a neih nawn loh nadinga thu a pia dinga eite pen Topa in hong zatte hi hang, thuneihna eite hong pia hi. Hen a kulnate ah hen ding, tua pen dawimangpa nasep theihna lamte hen ding. Tua khit takteh phel nading i cih leuleu pen, den a i gen mah bangin ah, mite in Jesu a muh nadinga a liah a dalte phel ding, lungsim kitamkhamte a dam nading phel ding, a kinengniam mite in, lametna bei mite in lametna thak a ngah theih nadingin, tua dingin ah eite a phel dingte. A thanemte khat pen, nang na tua ci lawmlawm cia va sawn paih ding lam hi lo zaw in, a thahat nadinga tha a pia dingte. Halleluiah. A dom dingte. Tha a pia dingte. Tua dinginah tuninah eite pen Topa in hong zat nop taktakte hi hang cih pen tuninah a thakinah hong gen nuam phapha lai ing. Topa in minthanna pahtawina tangta hen. Tua mah ute naute, i Lai Siangtho simna i et ciangin eite pen vantung gam kong honna upna tawh eite hong pia hi. Vantung gam i lut theihna tawhtang pen bang hiam cih upna hi. Tua upna tawh eite hong pia hi. Si le sa pan ngaihsun leng, leitung vai in ngaihsun leng, upna tawh bangmah kihih thei lo ding hi. I neih zek kei leh, ahi kei leh, i sep zawh zek kei leh cih khat hong pai ding hi. I hanciam zek kei leh cih khat hong pai ding hi. Tua mah in biakna zong kibang lo a, pawlkhat ten a hanciamna uh tawh, a thukham zuihzawhna uh tawh, a nite khate a tanzawhna uh tawh vantung gam a tung ding mah a lamen in mah a kiom veve tham hi. Ahi hangin eite i hih leh vantung gam i lut theihna pen upna tawh, tua tawhtang eite hong pia a, tua i san takteh aman eite pen bangin hong sawl hiam cih leh, vantung gam kong honnate nang, kong honnate nang kong pia hi. Nang in leitungah na hente vantungah kihen dinga, leitungah na phelte vantungah kiphel ding hi cih pen thuneihna eite hong piakna na hi hi. Halleluiah. Tua hi mah inah kineu sek lo inah khat le khat thupha i kipiakteh ngah takpi ding mah hi ing ci-a i up ding pen zong thupi mahmah hi. Pawlkhatte thu ngen ngen, ahi a, a nget a man tak cianga a nget teng bek mah hi inah, ahi a, a upna tawh na pom khol lo hi. Ahi a, ute naute tuni i vekinah khat le khat thupha i kipiakteh a ngah takpi dingte hi hang. Bang hang? Upna tawh eite bek a pulak khite hi ngiat hi hang. Halleluiah. Khat le khat in Pasian kammal tungtawnin piang ding hi ci-a i gen takteh, ei hih zawhna tung ahi lo zaw inah a kammal neipa i muan maninah hong piangsak ding cih bek hi. Upna tawh i pulak takteh hong piang takpi a, tampi tak na nuntakna sungah tuak khin ta hi teh. Tua mah in Hebru laigilh pan tampi tak eite kimkotah teci panna in hong um cih zihziah khin zo ta ih mah in ci hi ve. Hebru 12 na sim suk le uh cin, eite in Pasian vangliatna pana i ngah hamphatna teci panna tawh i kimkotah tampi takin hong um cih zihziah khin zo ta ih mah in, bang dingin leitung nate ah va nung kik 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 ding i hiam ci hi ve. Ahi mah in tuni inah ute naute, tuni eite pen kuate pau le a maimai lote i hi a, Topa min tawh hen a kulnate a hen dingte, phel a kulna munte a phel dingte, tua thuneihna pen kua tungah zang ding? Eite khat tek tungah a zang dingte i hi kei a, dawimangpa tungah a zang dingte hi hang. Halleluiah. Tua hi mah inah dawimangpa na kham un, na kham un le na sem thei lo ding hi maw? Hih kammalte tungtawn inah tuni inah Topa kammal tungtawn inah tha kipia nuam hi hang. I buaina om le kuncip ngeungau lo inah thupiak kisin ding hi hang ei. Lungkhamna hong om le Jesu min tawh thu pia ding hi hang. Thu hong pia ing. Lungkhamnate, buainate Jesu min tawh kong nial hi mah, tua thupiaknate zong nakpi takinah i zatsa zong om in cin, mailamah tua thuneihnate pen i zat toh semsem lai ding ci-inah tuni inah Topa min tawh ken hong pulak nuam ing. Topa minthanna tangta hen. Tua hi mah inah Topa kiangah i vekinah thu ngen khawmin ki-ap khawm leng ut hang. Topa, kote pen mi hampha, mi vangliana nong sapte ka hih manun na tungah lungdamna hong ko. Leitung mite hong muh tak ciangin a bel ka pil ka siamna hong lak ding, hong muh ding bangmah om kei mah inteh. Ahi zong Jesu ka it in kei a dingah hong thuaksaknate pen ka Topa itna sungah kimtakin om khin zo ta ih mah inah, tua itna ken tang khin zo ta ka ih mah in, tua thuneihna pen ken nei khin zo ta ka ih mah in, Topa, ka lungdam lua hi. Tua ih mah in tua thuneihna le phelnate, hen theihnate pen ama hun zuizui inah a zang thei dingin nangma Kha Siangtho in tha hong guan ta in. Halleluiah. Tua dinginah Topa kiangah thu ngen khawm leng ut hi hang. I buaina om le zong tuate thu pia ni. I haksatna om le zong thu pia ni. Tua banah nidai gen mah banginah eite ei a ding cianga a nungta ciang ding bek hi lo inah midangte adingah a phelkhia dinginah Pasian eite hong sap hi lailai mawk hih maninah nakpitakinah vanglian mahmahte hi hang cih pen tuninah Topa min tawh hong pulak nuam ing. I vekpi inah hong dingto unla thu ngen khawm leng ut hi hang. Tuninah kei pen Jesu hanginah aw khatveivei lamet bei kisa lua ing, khatveivei thanem zong kisa lua ing, buai zong kisa lua ing. Ahi hang a taktakin Pasian kammal in kei kia om hi lo a, mi manpha hong koih hi a, mi vanglianah hong koih hi a, kei pen mi thupi ah hong koih hi mawk ing a, a thunei pen pa ahi kei leh a thunei pen nungah kei hong koih hi mawk ing a, tua ka thuneihna pen ken phawk kha lo a, zang kha lo a ka om khaknate panin tamveipi tak guallelhna zong ngah thei, tamveipi tak maizumna zong thuak ing, tamveipi tak hangsan nading a kisapna munah zong hangsan ngam loinah ka kuncip hun zong om. Ahi zong tuate khempeuh paninah Topa nangman khatvei hong hehpih kik inla ka nuntakna pen a om khinkhiang mawk ding hi lo zaw inah a man nei taktak dinga kei hong bawl hong sampa hi mawk na hih manin a thakin hong ki-ap kik inah khatvei muvanlai tha hong guan kik in, nangma Kha Siangtho tha hong guan kik in cinah Topa kiangah khatvei i vekin ki-ap khawm leng ut hi hang. Ute naute i khut siangthote lamto in Topa kiangah khatvei thu ngen khawm leng ut hi hang. I dinmunte khatvei en kawm ding hanga Topa nangma nong koihna in kote adinga hamphatna lianpi nong tansakna pen bangmah tawh tehpih thei ahi lo. Topa henna le phelna thuneihnate nangman hong pia na hih manin na tungah lungdam lua ing cin Topa kiangah lungdamna ko khawm in ki-ap khawm ding hi hang ute naute. I thuneihnate eite lungsim sungah hong hencip dei dawimangpa khemnate om le zong tuate khempeuh Jesu min tawh thu pia in nial ngiat ding hi hang, hemkhia ngiat ding hi hang. Hong thadahsakte zong hel lakhia ding hi hang. Hong lungkiasak theite zong lakhia ding hi hang. Thu ngen ziahziah ni. Topa maipha khatvei zong khawm ziahziah ding hi hang. I buai theihnate zong lakhia ding hi hang. Halleluiah. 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 Aw Topa ka Pasian nangmah hangin lungdam hong ko uh. Ka Topa Jesu hanga ka ngah uh thuneihnate kote mi hampha mi vangliana nong koihnate aw Topa na kammal tungtawnin phawk thak in a Topa na kammal tungtawn khatvei a thakin a hong ki-ap kik ung Topa. Nangman nong sem na hih man na tungah lungdamna kong ko hi. Ka nuntakna sungah ka guallel theih nading khat mahmah zong om lo napi in Topa khatveivei hi uh khemna tuamtuam tela kote hong guallelsak in ka lung uh hong kiasak in aw Topa hong buaisak hi. Hihte khempeuh pana kote a gualzo dingte ka hihnate uh tuni na kammal tungtawnin khatvei tha nong piak hih man Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Halleluiah. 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 Kote ko le ko ciang beka dinga a suakta ciang dinga tua cianga thupha a sang ding ciang beka hong koihte na hi kei a Topa midangte nuntakna a dinga thupha a suak dinga Topa nong zat theihte ka hihnate uh na kammal tungtawn a thakin ka mu uh hi Topa. Gimna a thuak mite in thu hoih a zak theih nading lungsim a kitamkham mite a damna a ngah nadingin tua dingin zong kote hong sampa na hi a na tungah lungdamna hong ko. Aw sala a kiman mite a suahtak nading aw thongkia mite kong a hawngkhia dingin Topa nangma sapnate a ngah Topa tua dingin nangma zat theihte ka hi uh a na tungah lungdamna kong ko uh hi Topa. Lungkhama buaina haksatna sungah a kia tampi takten phatna la a sakzawh nadingin kote tua dinginah na thuneihna le nangma zat theih dinga nong sapte ka hi uh a Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih na thuneihna dawimangpa tungah a zang theitek dingin Topa kote khat ciat na vangliatna tawh a thakinah kote hong tuam kimciat ta in. Natnate a nial zo dingin lungkhamnate a nial ngam dingin dawimangpa bawlnate a siasak dinga hong pai a nuntakna thak hong pia bek tham lo a a dimlen nuntakna a pia dinga hong paipa na kammal bangin tunin kote hong nungtasak ta inla dawimangpa tungah thuneihnate a zang theitek dingin thupha hong pia inla tua bek tham loin midangte a dingin a zong manne a suak dingin ka nuntakna uh Topa nangman thupha hong pia ta in. A thanemte a ding Topa thahatna a suak dingin leilakah a kidencipnate Topa a phongkik zo dingin lamet bei mite lametna thak a guan thei kik dingin hun nunung sungin Topa a kiphal mite a zang thei nangmah na hih manin tunin kote ki-apna khat ciat nangman hong zang inla thupha hong pia ta in Topa. Halleluiah. Na tungah lungdamna kong ko hi. Nong hehpihna, nong itna lamdang lua hi Topa, na tungah ka lung uh dam hi. Hih zah dongah kote hong it a, thupha hong pia a, na kammal tungtawna kote dinmun le omzia dingte thu hong gen a, Topa na kammal tawh kote nong hopihnate hangin na tungah lungdamna lianpi kong puak uh hi. Nangma itna hangin ka nuam uh hi. Lungdam ung Topa, ka hunte uh hih ciang gualzawhpih na hih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Ka neih lai ding uh ka hunte sung uh ah zong Topa nangman thupha hong pia in. Nipi kal khat sung tawntung ka masuan tek uh ah zong nangma tonpihna hong ngahsak in. Mai nipi ni ciangin hih bang mah in ah Topa na hoihnate a gen kik thei dingin Topa nangman thupha hong pia ngiat lai ta in. Hih mun panin Topa thupha ngahsa in inn lam hong zuansak ta inla, nangma ompihna a hun a hun a Topa a ngah mimal kimte, innkuan bangkuate ka suah tek theih nadingun Topa na thupha tawh kote hong dawntuah ngiat ta in. Hih ciang gualzawhna hong pia Topa tungah lungdamna ko in, ka masuan khempeuh le ka nuntakna, ka hun ka vai khempeuh uh Jesu min tawh na khut ah kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen.